سیلاب سے ہونے والی مہنگائی کنٹرول کرنا ممکن نہیں۔ شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث ہونے والی تباہی کی وجہ سے ملک بھر کی طرح خضدار میں بھی سبزیوں اور پھلوں کے علاوہ اشیائے خوردونوش کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے زمینی رابطے منقطع ہو گئے تھے۔ اب چونکہ تمام روڈ راستے کھل گئے اور ترسیل کا عمل جاری ہے، اس کے باوجود روزمرہ اشیاء کی قیمتیں کنٹرول سے باہر ہیں۔ پاکستان میں سیلاب کی بات کی جائے تو صوبہ بلوچستان کے 30 اضلاع متاثر ہوئے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ پرچون سبزی فروش اور ہول سیل منڈی کی قیمت سے زیادہ نرخوں پر اشیاء فروخت کرتے ہیں۔ دنیا بھر میں اس وقت مہنگائی کی ایک بڑی لہر چل رہی ہے۔ اشیاء خوردونوش کی قیمتیں 35 سے 45% ہیں، جو کہ 1975 کے بعد پاکستان میں مہنگائی سب سے بلند ترین سطح پر ہے۔ خواجہ، ننا ضلع انتظامیہ آن دا گزارش ءِ کہ دا مہنگائی نا زی آ مچٹ اس کنٹرول کے۔ مالو سیلاب اسکہ، اوٹی کہ ارے دا تمام انتاک مسرک، روڈاک بند اسرہ اور مہنگائی اوٹی ہم بھاز اسکہ، ٹھیک ہے، او اسہ حساب آ حق آ اسرہ، لیکن داسہ چونکہ روڈاک ننا ہم یلہ ءُ، سندھ والا روٹ M8 بھی یلہ ءِ، تقریباً ننا آمد و رفت داسہ بحال مسنے، لہٰذا نن کہ ارے ضلع انتظامیہ آن دا گزارش ءِ کرون کہ ہندا مہنگائی نا زی آ زرس انت کہ توجہ۔ سر، دا مہنگائی عروج آتا ءِ، او مین سینٹر ءِ مچین ءِ، بلوچستان ءِ، کوئٹہ، کراچی، سندھ، درا گمشی ملاں، بلوچ مچین مکران ءِ، سہ ماہ ساری مچین بو، سیلاب بو، سیلاب وجہ مگو مہنگائی عروج آتا ءِ، بلے اے وڑ نہ بوگا ءِ، مہنگائی تنجوی کم نہ بوگا ءِ۔ نی سبزی سے ہراک یا فروٹ اسے ہراک یا پین خوردونوش ئنا انت گڑاسے، دا ٹوٹل صاحب ءِ کنا پا مہنگا ءُ۔ مالو پِر ئسک، نن پان پِر جمری نا وجہ کسک بندو اور ہندا وجہ مہنگائی ءِ، لیکن داسہ کسک ملنگ آ ارا مستو ءِ، اوکا زیادہ مہنگائی مس، یعنی کمی ہچو متویٹی تہ۔ تو دادا معلوم تمے کہ کوئی کس اس یعنی توجہ تخپک خضدار نا تہٹی۔ صاحب ءِ کنا پا نئے کنٹرول کروک اس ارے، نئے بروک ہروک اس ارے، نئے صاحب ءِ کنا پا دافتے پاروک اس ارے، ہر کس کہ ارے تینا حساب آ، تینا من منائی اٹ، تینا کہ ارے مرضی اٹ صاحب ءِ کنا پارے تینا گڑاتے خرید فروخت کننگ اٹی ءِ۔ تو لہٰذا نن گورنمنٹ آن گزارش کینہ بایدے دانا زی آ کنٹرول کے۔ پرائس کنٹرول کمیٹیاں کہیں نظر نہیں آتی، جس کا جتنا جی چاہے اسے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔